Khang Tangthu Nihnate a lian 30. Paisan pawi bawlna. Israel Pasian Topa paisan pawi a bawl dingin Jerusalem a Topa biakinn ah hong pai nadingun Hezekiah in Israel mi khempeuh le Judah mite kiangah mi sawl a, Ephraim mite le Manasseh mite tungah zong laikhakte a gelh hi. Bang hang hiam cihleh kumpipa le a uliante le Jerusalem a a kikhawm khempeuh in paisan pawi a kha nihna sungin bawl ding kikum khin uh hi. Siampite mi a kicing zah ding amau kisiansuah nai lo uh a, mite zong Jerusalem ah kikhawm nai lo uh ahih manin a hunin bawl thei lo uh hi. Hih geelna pen kumpipa le a kikhawm khempeuh adingin hoih le kilawm hi. Tua ahih ciangin mite hong pai-in Israel Pasian Topa adingin Jerusalem ah paisan pawi a bawl nadingun Beersheba panin Dan ciang dong Israel sung khempeuh ah tangkona khat a bawl nading uh thukhensatna khat bawl uh hi. Bang hang hiam cihleh bawl dinga a kigen bangin amaute in a lianpi in bawl ngei lo uh hi. Tua ahih ciangin kumpipa le a uliante kiang pana laikhakte tawh Israel khempeuh le Judah sungah laikhakte tawh pai uh a, kumpipa thupiakna, Israel mite aw, Assyria kumpite khut sung panin a suakta a om lai note lamah amah hong kihei kik theih nadingin Abraham, Isaac le Israel Pasian Topa lamah kihei kik un. Note in na theih uh bangin amau pute pate Topa Pasian tungah a cihtak lohna uh hangin nakpi takin gim a piak na pute na pate uh le na sanggamte uh bang kei un. Tu-in na pute na pate uh bangin lungkhauh kei un la, note kiang panin a lauhuai ama hehna a kiheikhiat theih nadingin Topa lamah kipia un la, amah in a tawntung dingin a siangtho saksa a biakinn ah Topa na Pasian uh bia un. Bang hang hiam na cih uh leh Topa lamah note na kileh kik uh leh na sanggamte uh le na tate un amau a mante tung panin hehpihna ngahin hih gamah hong ciah kik ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa na Pasian uh dikna le hehpihna a nei hi a, ama lamah na kihei kik nak uh leh note kiang panin a maitang heikhia lo ding hi, ci-in a gen uh hi. Tua ahih ciangin Ephraim le Manasseh gam sung khuapi khat pan khuapi khat le Zebulun ciang dongah laitaite a pai uh hi. Ahi hangin amaute in na nuihsanin zahpih uh a, na simmawh bawl uh hi. Asher mi, Manasseh le Zebulun mi tawmkhat bek kiniamkhiatin Jerusalem ah hong pai uh hi. Topa thupiakna tawh kumpipa le uliante sawlna a sem dingin Judah mite tungah Pasian in lungsim kikhatna a guan hi. Tua ciangin a kha nihna sungin silngo sawh loh anlum pawi a bawl dingin Jerusalem ah mihon tampi tak hong pai uh hi. Amaute nasem dingin kipanin Jerusalem a biakna taute hemkhia uh a, paknamtui hal nadingin biakna taute khempeuh amaute in lakhia-in Kidron kuamah pai uh hi. Tua ciangin amaute in a kha nihna a ni 14 ni-in paisan pawi tuuno go uh hi. Tua ciangin biakna vai-in a siangtho nai lo siampite le Levi mite nakpi takin maizum uh hi. Tua ahih ciangin amau mah kisiansuahin Topa biakinn sungah meihal biaknate hong paipih uh hi. Pasian mipa Moses thukham bangin amaute in amau panmun ngei hong la uh a, siampite in Levi mite khut tung panin a ngah uh sisan theh uh hi. Bang hang hiam cihleh a kikhawm lakah amau mah a kisiansuah nai lo tampi om uh hi. Tua ahih ciangin Topa tungah a siangtho in a kibawl nadingun a nin khempeuh adingin Levi mite in paisan pawi tuuno a gawh ding uh kisam hi. Bang hang hiam cihleh mi tampi tak Ephraim, Manasseh, Issachar le Zebulun sung pan amau mah kisiansuah nai lo uh a, ahi zongin ngeina lopi in amaute in paisan pawi ne uh hi. Bang hang hiam cihleh Hezekiah in amaute adingin thu ngenin, Ka pute, ka pate uh Pasian, a dik Topa aw, biakinn siangthona ngeina om bangin lungsim tak tawh nang hong belte khempeuh mawhna na maisak in, a ci hi. Tua ciangin Topa in Hezekiah thungetna pia in mite mawhna maisak a, gimna ngahsak lo hi. Tua ciangin Jerusalem ah a om Israel mite in lungdamna lianpi tawh ni sagih sung silngo sawh loh anlum pawi a bawl uh hi. Tua ciangin Levi mite le siampite in a hatna khempeuh uh tawh Topa lasak uh a, a ni ni-in Topa phat uh hi. Tua ciangin Hezekiah in Topa nasepna ah a siamna hoih uh a lak Levi mite khempeuh tungah hanthotna thu a gen hi. Tua ahih ciangin mite in pawi an ni sagih sung ne uh a, thunuama biakna pia in a pu a pate uh Pasian Topa tungah lungdamna a ko uh hi. Tua ciangin a dang ni sagih sung mah tua pawi a bawlthuah lai nading uh a kikhawm khempeuh thukim uh hi. Tua ahih ciangin amaute in lungdamna tawh a dang ni sagih sung mah bawlthuah uh hi. Bang hang hiam cihleh Judah kumpipa Hezekiah in biakpiak nadingin a kikhawmte tungah bawngtal 1000 le tuu 7000 pia a, uliante in a kikhawmte tungah bawngtal 1000 le tuu 10000 pia uh hi. Siampite tampi tak amau mah kisiansuah uh hi. Judah mi a kikhawm khempeuh le siampite le Levi mite le Israel panin a hong paikhia a kikhawm khempeuh le Israel gam panin a hong paikhia pemtate le Judah gam sungah a teng pemtate lungdam uh hi. Israel kumpi David tapa Solomon hun a kipanin Jerusalem ah hih bang om ngei lo ahih manin Jerusalem ah lungdamna lianpi a om hi. Tua ahih ciangin siampite le Levi mite dingin mite thupha pia uh a, amau awging kiza in amau thungetna in vantunga a siangtho ama tenna a banto hi.